Thei chei na ta na ya. Tawk em ni? Tawk hma ve. Sawtah pawh va la ve ti la. Kan mahni thu tho lawm le. Kan kalkawng hi thla i la hrim hrim ang a. Hello. Muangchanga zawi muangin kal rawh. Peih loh tur kha maw. Peih dawn em? Peih hman em ni? La peih lo. Peih dawn, peih dawn chu. Aw. Aw, aw. Cut. Okay, okay. Thiam e. Sawlai, sawlai saw kan tanna kha a ni ve tiraw? Vawi khat chu kan chhuak phawt a. Hetah hian awm leh. Helai hi eng nge? Helai chu, helai chu sia hei hi tiraw. Helaiah hian kal tawp rawh, muangchangin. Turu tak a ni kan kawng chu. Kha, kha, kha. Kha, a peih, a peih dawn. Aw, a peih hman chiah. Pui tawh lo helai chu. A hniam tawh tho maw? E, turu tak a ni. Ropui ve. Ropui tak a ni. Okay, kan chhuak leh tawh, vawi hnihna. Pawn ka van hre lo ve. E, thuk. Vawi thumna. Vawi thumna. Helai chu turu tak a ni. Ap kha dah ti teh, ti teh, aw, tikhan a lang thei lo lawm, sawtah sawn. Aw, speed la rawh. Lang thei em? Lang, lang thei e. Tlu palh ang e aw. Tlu lo vang, tlu lo vang. E khai. Helmet. Kan tang ta. Kan tang tawh a ni hi. A ke te pawh a ut vek. Aw, mi khu te pawh a rawn chhuak tawh. Bag la kawng tlem lai ang chu tiraw. Insawi lo, insawi rawh aw. Mi kan keng bawk si a. Hei hi chu chhuak har lo vang. An nawr chhuak thei lo a ni kha. Insawi rawh aw. Aw. Anmahni a hmasa lo rap ho khan an rap dik lo maw? A chhak lamah law law khan rap sela chuan a ṭha tur a nia. Kal leh dawn a. Helai chhak kha awn deuh lo niin ka hria. Nge ṭha sa reng a? A na rei. Nge kan siam leh phawt dawn em ni, nge speed dawn? Ba pa chi ma pa ma. Torch light kha a hnungah ka pe. Torch light kha min lo pe lawk teh khawngaihin. Helai thing ber hi a nia. Speed nei la, ṭha zawk lo maw? Kal leh tawp, hnung lamah. Ṭha dawn e. A thuk ka ring tlat a. Va kan mai dawn em ni kan la. A lawn theih ka ring chiah lo. Hei, ting chu lawn thei lo vang. Yes, a ri lo em. A va ropui em. Lai chu thuk lo, pui lo. Lai chu thuk lo. Baya. Baya, ka lo kal e, Baya, Baya, min dang. A bal e ti mai tur. Kan kawng hi turu a ni. A saisirin kan kal. Ka chu lawmawm e. Va tu nia pui lo, a chang a maw, helai chu kal thiam lutuk, ka kawng kal dan phei kha a nia maw. Buaina tur awm lo helai chu. Helai chho tak hi a ni ka lo. Khalai chho. Hei hi. Tuihawk kha a lo luang khat tlat a. Hei, huam a rap kawi vek tawh. Ka ṭhianpa hi. Lai chu laihsak mai ang. Helai hian ṭan i, laihsak ang aw lai chu. Ngawr aw, kal chhin phawt ila. A, kal chhin lovin tlem kan laihsak ang a. A bet theih tho a. Hei chu lo bet chhuah theih tho a. Thu ni mai. Tlem muangchangin khan. Muangchang chiin khan. A peih, a peih. I chelh nghet ru aw. A peih dawn lawm. Ka si ne, ka tam ti ma a. Lai te kha ni maw. Lai chu laihsak mai ang u. Insawi teh, insawi teh, a hnungah, insawi teh. A hnungah khan insawi teh. I hman em? I hman em? A chungah khan chuang la, insawi vak vak rawh. Awmzia nei lo. Awmzia awm ang. A nal lutuk a ni pakhatah chuan maw. Khai, turu lutuk, turu lutuk kawng hi. Motor kawng pawh a ang lo. Lai hrut leh ang maw? Tu kang le, le tu, lung chang chom le. Lung a tam bawk si a maw. Helai chho chu lung a tam lutuk. A van thuk reuh ve, ka rin loh deuh teh chuan. Helai hian a hel thei ang em? A kan thei ang em? Kan turin hisap chhin ang aw. Muang changin maw? Tlang hunah tlang Tichuan muang changin kal mai tur. Muang muangin. Vai ho tih dan turin, a muang a muangin kal rawh. A ni maw em? Ṭha lutuk. Lo. Kal rawh, kal rawh, chhuak rawh, chhuak rawh. Bala tua ma tua. Bala tua le. Ti la smozo ko thei ra ni na. Mai, ko bol ata ba. Ba bol ro ve na no. Bol ta ma. Hak che bol ni tum ta smo na. Mo lo che do pha da he. Mai na. Sawlai saw nge a nih ang aw? Min dal se. Kan dal mai. Ni chu, ka yang ti ka sa. En chel het ruo. Mahse risk phawt la maw. Hei lam aṭangin kal lo lawm. Ai, ti ngai lawm lo khalai chu. Helai zawk hi a chhakah hian, a chhakah hian a rah ngai. Hei lam thlang lam aṭang hian a thuk lo zawk ka tihna a nih chu. Ka ti mai. Lam, thlang lam aṭang hian a ṭha zawk speed lak nan kha. A tlan hman lo chiah chiah a ni kha. Zai an tum chu. Thei lo. Chu maw, khi lam aṭang khian. Man ti ta. Ya. A thuk kha. A thuk ka ti kha, a thuk lutuk khalai kha. Kha chu lo kal ve dan siamna kha a nia maw. Leivung an siam dan kha fuh chiah lo va. Kawng pawh hi a hnim hrim hrim a ni hi tiraw. Chu ka sawi chu, kawng a zau tawk a helna tur hi maw. Kawng pawh a ang lo lo. Pathe chor cho, nai bu kha ta sa cho, barak le hi cho dar ke. Rupa nge, rupa nge ti to. Sazu kawng a tiin ka hria. Mizoram sorkar hi lo hre se ṭha tur a ni hi. Sazu kawng a tiin ka hria hemi kawng hi. A ni maw. ZPM ho hma laktir tawh. Tlem, tlem hlek rawh. Tangna kha a ho e. Ai, tang pawh ni lo kha chu. Eng nge ni, scan bearing kha a kal hi. Ho e ka ti. A laklawh tlat. A loh theih loh. Laipui tui ka paihna khi khi a ping nghal tawh, lehlam lehlamin a ping tawh. Hmun hnih chiah ka huphurh tawh. Khami sih leh helai chho kha a ni mai, a bak chu chutiang ka huphurh lem lo. Helai chho kha chu maw turu ve thlawt, luikawr lo luanna tak kha a ni maw. Back khutah, back thla law mai rawh. Hei, helai chin tlem a ni mai. Kan sawi phawt a ni. Pevi, pevi, chilu sa, kula khu, kula bota chilu sa. Vai pa la. Back tawp mai rawh. Nai lan tu bau, nai lan tu bau. Tikhan back leh rawh. Muang changin back rawh. A pai ṭha tho ang. Pai ṭha tho ta rawh. Pai loh theih loh. Ngar on. Ate, ate. Inchan law law mai rawh. Kar lutuk la. A nem viau em khulai kha? A nem lo, nem lo. Back rawh le. Lung awmna kha nem lo maw? Aw. A nem i ti si lo khulah. Khan tih mai theih nia. Khan chuanin kawng awm ve deuh maw? Helai hian tlem kan laihsak dawn em ni? Helai hian. Motor hi a lo pal palh ang. Kan kalkawng hi a pui lutuk. Tihna a awm thlawt lo a ni. Thosi lah tam bawk si. Hei, rawn phei aṭangin tang mai a ni reng a. Ile pa ta ka bu kro na dau la tho. Chau ga. Pala chau na ta sim bo ta te. Pala chi na ma to ba. Vapu, vapu ro mi lo ti hi. Pan ha ka thei hi la. Vapu lo se ti a. Ka la ka mu si la zan lai to mi lo ko ka tha tha la o ti se zan lai. Lo ko mi lo ko tu le ka ti. Ka lai da. Ka lai ji ji o. Lai he ko thelong a. Le le le. Ke ke wo. Ka kan mo. Ni ta ke ke lo to ko ke. A lu a te thei te ta sa tu. Chok te tu me le tra.